के सांवरिया रे सेठ दे दे, मंडफिया रा रे मालिक दे दे, थारो भरियो भंडार टोटो ना पड़े रे। ए लाड़ी, ए लाड़ी, ए लाड़ी, ए मारी बात हुण, तने हुण्यो कई? कई हुण्यो? मने तो कई ना हुण्यो। कई खबर लाया थी, बताओ मने। ए, तू भजन गई रही के सांवरिया सेठ दे दे, जो सांवरिया सेठ ने आपणे हुणी ली। कितरू हुण ली, कई बात है, मने पूरी बात तो बताओ। अरे, मारे घरे अबार टीवी चाल रही थी, जो समाचार में बता रहा था कि मध्य प्रदेश में लाडली बहना कोनी कई, उन्हें शिवराज मामा जी गिफ्ट देगा रक्षाबंधन को। हाँ, खबर आई रही आगे थी, वहाँ थी समाचार में बता रहा कि 27, देखा, 28 तारीख के दिन कहाँ कई सामान बांटेगा लाडली बहना है पंचायत में। हाँ, नराई तो कही रहा कि नरी जगह चपला ने, टिपन ने, बाटल ने, छतरिया ने, साड़िया ने वाटी है, जो अच्छी खबर है आपणे बले यार। हाँ, या बात तो हो गई यार। हैं? साड़िया ने, हाड़िया ने, चपला ने, इन देगा, सब लुगाया देगा का? जदी कई, हगरी लाडली बहना ही देगा। 1000 रुपये भी तो देगा ही अलग है, पण रक्षाबंधन को गिफ्ट भी देगा। देखो, मामा जी कतरो यो कह दिया आपणे बले हैं। ओ, तो या तो घणी बढ़िया बात है नी, आपणे बले तो होवे नी कि 1000 रुपया महीनो आगा, ने आपणे मन पड़े जो आपणे सामान लावा आपी, आपणे ये चपला ने, बाटल ने, छतरिया ने, कई नाम है, साड़िया ने, अलग देगा, रक्षाबंधन को गिफ्ट देगा, तो या तो हो बात है नी आपणे बले, हैं? कतरी मस्त बात है, मामा जी कतरो ख्याल राखी रहे आपणी बहना को, हैं? जदी कई, अतरो ख्याल राखी रहे, मैं तो वोट मामा जी ने ही दूंगा, हाँ। अतरो कह दिया बेना के बले, हैं? आज तक कने करियो कई? मैं तो वणा ने दूंगा वोट। हाँ, हाँ, मैं तो मु ई वणा ने दूंगा। अतरो मस्त काम कर रहे अभी, हैं? ने भी कही रहा था कि अबार तो 1000 रुपया डाल रहे मु, ने धीरे धीरे मु 1000 का 3000 कर दूंगा महीना का, हैं? कतरो बढ़िया कर रहे, मैं तो मु ई वणा ने दूंगा वोट। हाँ।